So finally ngolu gípídto bong sé Youth Festival aru Golden Jubilee ko, Golden Jubilee party ko okai place opé. Kato kangma jone hin kénung kasum ko. Ti okoi léngkan ma ngolu tani adík gídung. Doko tíngko, oko oko ukum dé, oko ukumén, okolo okon, ada mo bélum léngkanyé ngolu. Tani. Manuhe manuh. Bike parking place. Gadíl turung ngolu. Hello, kon gari place, gari parking. Wah. Bara ara ipé. Ngoluk Mising réngam nok kan gasum ko gari rénam dé bai kangkíto. Banya gari rénam dé. No ré. Ngaté bu gari ré gari. Longkotung o léngkanné kasém, longkota mane artist opé, artist la dungai sé katoka, émpé gumrag sodung na hai sin. Gumrag sodung appíng. Sé sin gumrag sodung na kaila artist opé akil la dung kato. Main gate dok tuya bonglo, gadíl gídung. Tani, tani. MS. Ba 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 ba. Finally, main gate loi palu ami ase. Amazing. Adukang kangkanné bonai lale to, jeka to. Ba ba ba. Kangkan kayumné. Sé sé ngoluk Mising réngam lokké Loitpé gíné manggo sunam. Loit opém sémpé agin da tu. Loit Anjana Pegu, Loit Boga Medok, Loit Noresh Taye Polison. Kangkanné ko artist lalo. Gate dok pispal dé sé. Ladu dé. Lamku dé, gate dok lamku dé sé. Pura decorate kora ase. Kangkan kayum doko. Bonai lale tu. Second gate choruni dé. Kangkanné bonai lage. Respect place. Be proud of you. Kangkan kayum. Line pelo tu, kolia. Ongom totung bara. And the second, main second gate ko TMPK. TMPK gate dé, amko ki bonai lale tu. TMPK. Takam Mising Porin Kébang lok gate é. Édokké kona é. MYF, Mising Youth Festival dok gate é. Jihetu dutang ko mane sé Golden Jubilee aru Mising Youth Festival party dung, odong légalok sé annyiko gate bonang kané. Gunggang, gunggang sé okai bokod doya kamang. Kumsula dak. Mising lok gunggang émdo sé. Odokké Okomia lok Namghor. Mising lok kan sémpé gunggang émdo. Chokku gíla, gíla main station center. Sé sé handloom center. Gang kodé. Sob gamloi mane payé ngolu. Ege gasor atér, baju gasor koko. Épo dola. Saloni decoration kora hoise, sir. Sé épo saloni dola dukuli appíngém sé decoration ila tung. Réngamém madung apa? Ancholik lo dola dukuli mémpa penmon lo tungai édé okol electro némna sémpé ngolu, dola dukuli, épo saloni porang appíng sémpé decoration légangé. So isé ngolukké Mising réngam lokké kangkin sunané. Émpila sémpé isékam lalo tu kato. Légangé mane ancholik mokkaila. Dari mokkaila. Té ngo longkok léngkannam dé football léng, football émpé alumné kéri sé Mising émna tung, Mising youth. Sínsang otí lokké Mising Youth Festival. Short form ké MYF. Education is the most powerful weapon we can use to change the world. Nelson Mandela ké nam ase. Té flag kangkanné ko déla dung. Food place. Sé gate sé hoise mane ngolukké apin doko tíngko hotel lo ko jangko. Sé food place natung, so sin épo saloni appíng dola. Dukuliém appíng hotel la tung. Sé porang sé, julukiém raksél tung, sé porang sé ongo adu na man. Adung, adung. Aduna. Ongo aldung dé. Sé ami dok kuaré ké. Hey. Kolia, kolia. Kolia, kolia kan botté pang né ongo aldung dé. Sédokké tingora. Ongo aduna man. Adung. Sémpé, ari-aripé puluh pé. Puluh pé program. Apin dolu, dolu. Sé Taburam Taid sir mé srodhanjoli jonai na poduko. Kota paku motung, Mising lok murong okum. বনাই কম আছে। So, isé tani okum. Tanglo mapa okum tom. Nan. Galo okum. Kong kong ki bonai tu sé kangkanné. So, isé Adi okum. Bolé kato, kuta keri bom, keri bom, kapé kaila la:to dé. Bonaila. Adi okum dé, Mising okum dé, Galo okum dé, difference da. Beleg beleg da. Tongko kokké. Bonaila da. Isé Mising lo okum. Ama number bíla la da, Mising okum no poncha. Binda, korok potu, korok potu dé, apu dé du:da, tasu dé, popuré du:da, nawor jungoli sob, alam pa:ré ingap ké kula nawor jungoli ba, bindam tayo to josa lagla lo daku, poncha malam pa, omo malam pa lo daku. Derjang, kado, ala sin derjang, békok poni lo tak sémpé. Sé nangol-ém jungoli moi raksangém nalé tung sé ka:toka. Sé ngoluké among sin sala dung orok ké nemu puli, oko puli aso. Nemu puli okon kapé dung. Sin eko ap, mane, nalla letung sé. Na? Kolong, kolong. Kolong. Wah. মিচিং অট'নমাছৰ জৰিয়তে এগ্ৰ' হাবটো। Autonomous Council. Mising Autonomous Council lok sé, Jersey gai sé ka:to. Podorkoni. Mane ngolu sin sém onggela tar mane yampo ré tani ko pa:po lagi dagna. MAC-r joriyote léngkantu. ৰাম ছাগলী নেকি? বা, বৰ্তা কিমান হ'ব? বহুত ডাঙৰ আছে দেখোন, ন? তে, কেইবছৰ লাগিব? Sémpé ngolu Mising tani sin ola turpé lagi émna léngkantu. Jersey gai ém, botta botta sagoli ém. Sémpé karon profit dé kayé réngam. Sé hoise Ram sagoli. Hoise Jersey gai yé ka:to réngama. Sémpé ngolu sémpé imílo ngoluké Mising réngamé undo yé émna sé léngkantu. Égém kapé opé lagi dakji systematic-pé édém léngkan natu. Bikek-ké ngolu Mising tani émpé free-pé malík dak émpila sémpé omílo pa égé basi do émnam kokki ngolu sé. Ngoluk MAC through di sém léngkan Ka:toka. Ya, ué. Ngoluk réngamé sémpé omílo pa égé akosin mane sima mane. Ngolukkídé karon free malík daktu. Sémpé opé émna ngoluk MAC joriyote sém léngkantu na réngama. Sé kampon égé sin dung. Ngolu omílo sémpé kangkanopé naréngpé gulen geramapé opé lagi émna léngkantu. Kira malu malu tu. পদ্ধতিগতভাৱে সেই কথা কি ফৰক? Ngolu su upak goksa luttung. Kher kota, dan dhora. হৈছে Miri. Gini chul dula, Mising pora. Khana. Puja haja kolang sina puja pulo. Water pump. Power weeder. Tale power weeder ém sina kantu. Saok. এম এ চিৰ জৰিয়তে এইটো বিতৰণ কৰা হয়। তাতো। Rotary tiller kosin léngkan natu. Hostel la ore je jugan na lo tung sé. কেঁচুৱাৰ কেঁচুৱাৰ hum dono na sé. Sé ka:to. এইটো হৈছে মাছ খোৱা পদ্ধতি অঙহনানে চিষ্টেম আছে। বায়'ফ্লক। Biofloc. Émpé bonai gela puriye tela sin sémpé ongo ola da léngkantu. Ngolu fishery ngam ngonpé lagima. Sémpé Assam sémpé bilai mílo. Osok sino ongo botté dak aro ongo hayok tur dak nolu kinna do. Dam édé ne? 400. Ba, baideu bulu dekh poisa ki bom dei. Decoration kori thoise. Just kangkanopé bonaila létung kahato ase. Jahaj ka:toka. Takam YouTubers kídí sé, Mising YouTubers kídí sé ngolu Mising agom lo, Mising agompé lugela, Mising galodém gégela ngolu takam agerém gerdung, video idung ngolu Mising pijab ngolu lénlai. Aru kapé ngolu YouTube so, social media so ngolu agom sém pamolai. So édém dok ngolu Mising YouTuber Association aru ngolu kapé lékopé ager gerpai, kapé geryén, so édé ager kídí, édé agom kídí dém langgela ngolu Mising YouTubers Association émna ngolu ba:len gela, sémpiné ager kídí sém ngolu gerbomna dung. Odokké Mising YouTubers kídí sé supak ngolu oko oko agerém gerla dung. So édém kanggela sé honman sé siloké ngoluk sé program sém binam sém kindu bong. Ngolu Mising YouTubers sé édémpiné ager kídém gerla dung, language sém ngolu important bidung. Dok so sé ngolum réngamké support ko, réngamké ayang ko lagidung, réngamké idum kadum sunam ko ngolum lagidung Mising YouTubers kídí sé. So majot so ngoluké problem é sin kadung, ngasod é sin kadung. Kapila émmílo ngoluk Mising YouTubers kídí sé, silo, akon asaré ngoluk opín sokké sémpésin luné kadung ngoluk Mising YouTubers kídí sé Misingpé video idung, Mising agom ludung, kintu Misingpé bila, agom lula ngoluké video léngkandu. Kintu ngoluk opín lokké ludak. Édé, Mising YouTube video émné kadon émna, kama ngoluk. Hindi, ati ati Assamese kankai. So ngo sémpé ludung réngam. Ngoluk Mising réngam sé jodi ngoluk Mising YouTubers kídí sé video dém kanggapgela kapé ipai, kapé video bonaipai, édém bulu nolu comment na lukan langka. Lukan bipai aru nolu, édé odokkípé ngolu upgrade lai. Mising YouTuber sé kapé upgrade lai, kapé aidopé video ilai. So édém odo vlogging ba édémpiné video lenmangai. So ngoluké gidok channel kídí dé lendungai, édém video, music video binam, édémpiné channel kídí dé pak mainly lendungai. Supak ngoluké Mising émna search mílo, video ngém ngolu ka:la kangaplama. So édé ager dém ngolu gerla dung.